Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Uchih ha, nrao ni buskang wo ang kau sanai pho no lachi ye mkhang kham ye ma tongphi ou, tma ong mi sing khe, chini jati yo khokchuimo bai bipor kláimo no soh sasa nai ni baoh ye, áda han khe le khunju kosto bai naimchu ya hna sleh sungha khe no ma tongnai, are hing pho bo chini takhu Joykisan Reang Chelagang Korbouhkhaoh bai ni bung khe miya khiphuh wo current bai khe kham ye yaksoi rao, yaktouh, abo dei rao khe lob ha khampai ye, taoh wo hospital krung ni krungtham pho no thannglai ye, rangkhou poicha pho paisouh ye snam lamai nai agare ye tong baoh ye, ham le ham nai are hing pho snam thing yo rangkhou poicha kroi chá nung tongnai abo dei khe ong baoh ye, khokchuimo bai ong baoh ye joto chini Bru je thing zaga tongnai rao no nrao ni nangkhruhma khaoba khaochi je yakchuhmo jora wo nangkhruh ye bo no taoh waiha sal khe phira na hing ye ang aini channel dei khe ye lachi pho pai ya khe joto nrao no Bru baithangmo dei khator ye taoh waiha palma saingphi msa ha. Bini mpha bai taoh wo kauma salaimo joto nrao nai ye tongnai hing ye ang palma saingphi ou taoh wo nalira na. Mata, 99, hing khe 1 mas, eko 1 tarik 1 mas, January mas ro krachaimo ba, 99 yo achai yo na khe bo. Bo ba brekhe kham tham klái, kham no ha current bai brekhe ong tham klái. Are current bai abo hor chung ya hing ye, brang cheha rao, brekhe brekhe ba abo ST line no, o jang bo Goliram para kcham wo, khuntha wai baihlaimo tong huk khe. He abo mano brang thanng sleh ye, abo tuisa kcha ni line no jumpering khulao ni hing ye, khulaolai ni khe abo jumpering wo line sleh phaimo se, tong ni le bung no sleh pho bung ni je no, bo se te tong ha, no sa bo khe, tar nanglai tongmo no se nanglai ya dei khe nouh bimi are hing sa ou bung khe. Khe ba abo no khe sleh bimai ya thanng khe, thanng ye, keno tang sa khe ba khe short ong no ong tha na khe. Khe taoh ba bre bre khe bsaoh asta khe kham tham de klái. Yakgra ni bo yakpha, yaksi thaohmo abo ron jora wo le, yaksi thaibroi ma le khamcho pai tham no ha. Arom le tang chánai pho se mai si ni do arom le. Bung jibon kaham kaham khe, ham ye bahcha ja pho bung tang chámai man le, mane asi hi ong ya tha ha. Khe do, harao bai khe je bsa ha mai ja, bodei khe se bini jibon pherao bsa le kroi khoba ne? Bsa keha tong ou. Bihih nang ha na khe. Bihih nang, bsa keha, emne bsala ni mmung khe Menasom Reang hing ou. Brekhe ye town jora le mtui mtui tuinang nai ri nai le hala? Chung tuinangmo khe Udaipur. Abo Tepania wo tuinang ha, aro nougkha hoha tongbi ha. Hing khe aro hoha tongbi khe brang Agartala wo GB wo referee ni himbrang hing ha. Khe aro referee ni khe ang doctor bai salai khe, brang khe hing ou operation ma khe nai. Hing khe ra thopho ma hing nai, are himbrang khe sa mi. Khe ang khe aini bkha wo chung thanng ha. Koi re bak re pho tongnang stu, arpho raso ya no ang raso ri si ya. Hing ye aro salai khe, brang khe hing ou, abo khe nung bro wo tuinang ye, bo rugi no nai nai hing brang sung. Khe ang khe sa ha, hasa Bonaji yo chini nkong bara wo bodei mai nai gbangma tongmo, bahor kuhmo rao, obo baimo rao, abo dei khe mai nai ma tong mi, arba khe ye, ang le Bonaji se nai ri nai ha, sari hing khe brang no sa ha. Khe brang hing ou, arbo arkhe khe ba khe nini rugi ba nini icha se nung tuinang nai hing khe to chung mungha khe mai ya. Soiri ye tuinang ya khe ang soiri tuibi ye, ta khe bo Toyongkho para hing ye hing ya ma. Bo keha boido tong ou. Abo boido ni bthamo khe Usompha hing ou, bini nouh wo no ang tongja ye, aini rugi no ang nai yag tong ou. Tao, bsala no le, are de nouh wo de toingphailai ra ha tao le? Ke abo boido ha nouh wo no ma toing ra ha. Boido bai de nailai tong, current souhmo de? Boido bai no nailai tong ou. Hamthao khe de ong tong khe? Emre le taoh wo je chung naimo le, hamnai hing no ma hing ou, bung bagra pho, samo ruaimo, je joto kisu abo pho pah no kom ya thanng ha, hing khe ou. Ham thanngmo kla to kla kasa le hammai ya kho ba. Bo mungha ma ham ya kho ong tong ou, hing khe te le samo rao bung tongma chama kosto sai si abo le ong ya hing sa ou. Tao khe, rangkhou poicha kma mung ba ye beno nangkhruhma sa se naima hinglai jam ha na ne? Ake abo no hinglai jam no. Bo YouTube rao wo pho chung pho hoihja ha, abo no nai ye je, chini jati, chini bungso, je chuba mainai, yo chung no sa chuba lai ja di hing ye, joto no, no. Khe, acha ha khe.